Kuv tus niam tsev tias zoo siab tias lub neej no kuv tau koj los ua kuv tus niam tsev los txhawb kuv. Lub qab zib tshaj plaws. Rov qab sawv los zoo li qub. Kuv ua tsaug tshaj plaws tias kuv tau koj los ua kuv tus niam tsev na. Happy Mother's Day rau koj, early Mother's Day koj. Es kom ua koj tsuas muaj noj qab nyob zoo thiab ua rau yam twg los tau raws siab xav, kom los hlub peb cov txiv tub thiab wb tsev neeg txhua leej txhua tus na. Qab tshaj plaws na, ob tug no na, sib noj ib pas kiag ntag na. Your turn. Your turn. Tus no na. Kub los toj ces koj zoo zoo npias, tsam no kub koj toj los koj peb yuav mloog koj. Tas kawg mas, li no tas xwb. Kuv niam tsis nyob tsev os. Kuv niam mus nram Hlob Pov, txij kuv niam los ces tsis ua noj. Yuav cov ci xwb. Khaws nej lub ntaub, khaws nej tau ntaub siav na koj na. Ntxim qab tshaj plaws, kuv xav tus ntawd tshaj plaws no. Muab npias ywg qaib haus, npias ywg qaib os. Txhob yus cov ib no no qhov ntawd. Hnub no yog ib hnub hais tias ua, zoo siab, muab ob qho zoo siab, ib qho tias koj cov phooj ywg kuj txawj hlub koj kawg, lawv kuj nqis koj, koj hlau los mus rau koj, ib qho tias Mother's Day tias Lub no yog lub Mother's Day ces lub no lub paj tias paj sib hlub na. Lub no tiag tiag mas lawv muab rau mother, tab sis mas yuav tsum yog mother hlub father thiab. Ces sib hlub na, ces qhia rau koj tias hlub nej cov niam tsev, nej tus kwv hnub no ces muab coj koj ua niam tsev, tus txiv tsev tias tus no dhau na, ces tus no tus qaib saib sov puas rau ncauj. Wb mas rau ncauj loj, rau qhov wb heev ne, heev ces wb kuj rau ncauj loj. Zoo siab no cov phooj ywg cov ua qho no rau koj, ua tsaug ntau tias hnub no zoo siab tshaj plaws qhov tias txog niam hlob nkawd thiab na, niam hlob Tswv Leej nkawd tsis rau koj, thawj zaug lawm no muab rau koj, koj txhob tu siab yav tas lawm na, tom ntej no ua los muab tsis npaj rau koj ntxiv, tom ntej kom qhov tseeb ces qhov xav kom wb sib sib hlub kom nyob mus ua txwj nyob mus ua laus ib txhia mus nto nqaij, ua ib zaj mus nto ntsis xwb. Thov li cas los thov koj zam txim pub kuv thiab, qhov no tiag tiag mas kuv ib ua thov zam txim pub, qhov no tsis yog kuv ua, ho yog peb cov phooj ywg sawv daws ua ces zoo ib yam li kuv ua rau koj thiab. Ua tsaug na, ua tsaug rau txiv Yaj Thoj nej, tiag tiag mas zoo siab tshaj nej cov mus tua qaib na, ua tsaug nej cov mus tua qaib coj los npaj rau peb cov no thiab, ua tsaug na. Cov niam txiv nej tua tau nej tsis pub peb noj ces peb tua peb pub nej noj. Zaum nej cov kwv. Hnub no cov txiv ua rau cov niam no na, cov txiv muab kom mus tua kua txob huv si coj los rau cov niam tsev noj ntxuag qaib. Lub paj thiab tus qaib no ces muab rau koj, muab coj rau koj, koj tus ntxhais qaib, koj tus ntxhais txiv, koj tus qaib coj koj mus nrhiav tau koj tus txij tus nkawm. Lub paj coj koj mus. Ho cov ntawm no ces yog cov uas ob tug no yog ob tug xeev nkaus na, tsis tau muaj tus hlub ces muab qaib rau nkawd kom nkawd mus nrhiav tau txij tau nkawm no na. Ho tus no mas muaj tus hlub tab sis tus hlub tsis tuaj, tus hlub tseem muaj me ab mos nyob nruab hlis. Tus me kwv no na. Ces tus qaib thiab lub paj no ces tus qaib twb coj koj nrog ces mus nrhiav tau tus hlub, txawm tias nplog teb nyob rau teb twg los no ces nws coj koj mus, coj koj ces lub paj no ces tus qhov coj tos koj txoj kev hlub na. Txawm tias koj tub, txawm tias nyab koj tuaj los, nyab tseem los tseem ua qhov tseem los, koj tub koj tuaj no xwb los peb coj mus koj rau, ces los nyab ces los peb ua mov qhov ntawm tes ces txoj kev hlub. Nyab los ib tug niam tsev zoo koj, muaj me tub me nyuam puv vaj puv tsev rau koj, qhov no txom nyem, qhov no uas neb los nws sib coj mus rau nyab no, ces muab coj mus txoj ua tub no nyab, ces no ces coj mus txoj nyab, coj mus txoj nyab ces peb yuav ces peb cov phooj ywg peb tsuas ua tau ib qho tsis me me rau, hais tias tsis yog mov ntawm tes xwb los txog nyab, nyab thiab tsuas zoo siab no thiab no na. Ib leeg tug qaib li na, cov no na. Koj tsis coj kuv tus me ntxhais tuaj los? Koj tsis tuaj, tsis kev noj kev na. No ib hnub zoo no, muaj tsis kev los mas tham mas, tsis kev noj tsis mas tham, muaj tsis kev ne. Hais tias hnub no ib hnub zoo no, ib hnub uas peb cov phooj ywg nyob zoo siab sib zib. Tab sis thaum no mus ib qho ces hnub no Mother's Day thiab no ces koj tsis coj kuv tus niam ntxawm los kuv tus nyab tuaj na, koj tsis coj tuaj ces peb thiaj muab rau, ces koj coj tuaj ces koj tus muab rau koj tus nyab na, koj tus niam tsev na, tab sis koj tsis coj tuaj hais koj tias muab rau koj. Qhia rau koj paub tias peb yog phooj ywg coob coob tab sis peb tseem yog phooj ywg tib kiag siab xwb, koj kuv tias muaj ib tug, you will be one of the upcoming members. Ces muab rau koj tso ces muaj ces kuv coj mus tham no ces ib tug lawv haus ces nej haus xwb mas ua tsaug. Cov no ces yog cov niam tsis tuaj na, muab cob rau lawv ces lawv mam li coj mus cob rau lawv cov niam tom tsev. Noj xwb, noj xwb, tshaib plab noj xwb. Hmoob haus. Wb twb tsis tuaj pab nej ua ib qho dab tsi hlo yog tab sis mas, nej tseem nco tias peb sawv daws yog ib pawg, nej tseem hu wb tuaj koom nrog nej thiab tab sis mas ua tsaug, ntshe cov mom mi yom, nej khwv khwv kuv tsis tau tuaj pab nej. Los cov dad dim khwv xwb. Nej tseem ntuj ib tug rau wb khub niam txiv tab sis zoo siab tshaj plaws, ua tsaug tias nej tsis tso wb tseg, zoo siab tias pom nej sawv daws txawj sib hlub yom ces zoo siab koj sib pom kuv, kuv kind of feel bad hais tias tsis tau tuaj pab nej os, tsis tau tuaj pab nej, tu siab thiab, tu siab peb tsis ua li, peb tsis ua xwb, tab sis mas zoo siab hais tias nej tseem xav muaj wb thiab, zoo siab. Tab sis mas yeej tiag tiag mas, yog yuav muab hais li ces hnub no mas yog nej xav tias nej yuav ua special rau nej cov niam no ces cov niam pw xwb, nej ua tiav luag mas nej mam sawv los xwb, peb mam sawv los noj. Kuv tsis tau pais, kuv lam hais li ntawd, tab sis kuv tus hlob mas kuv pw nws muab kuv noj xwb. Ces kuv mas yeej laib Mother's Day rau txhua hnub li na yom. Ib nus ib xyoo 365 hnub ces kuv yeej laib Mother's Day rau txhua hnub ces kuv tsis tu siab li. Kuv tsis tu siab ces txhua txhua hnub ces yeej special ces tu tsis txawj tu li, tu tu tsis tu. Thiab kuv txawm mus ua hauj lwm los kuv yeej yog tus es ntim su rau kuv txhua txhua hnub yom. Ces kuv yeej zoo siab tshaj plaws. Wb tsis ua tej yam loj loj, wb ua me me xwb los qhov ntawd yog qhov es kuv nyiam, qhov kuv txaus siab yom, kuv tsis nij kom nws muab dab tsi loj loj tso nrov poog kuv, qhov kuv nyiam yog tej yam me me ua tas li tas li txhua hnub yom, ces qhov ntawd qhov kuv zoo siab. Lus xav tau ntag. Kuv tsis khe, kuv tsis khe, nej pab phooj ywg nej xav li cas los kuv tsis khe ob peb siab. Kuv txoj kev nyiam, kuv txoj kev kaj siab yom, kuv txoj kev zoo, nws yog qhov es peb yeej family mas, nws muaj nyias txoj kev kaj siab na yom, ces nws yog ib qho mas nws yuav nyiam kom nws tus txiv tsev, tus txiv tsev, nyiaj no ntau yuav tau qhov loj loj rau nrov poog nws ib sim kuv mas. Kuv nyiam tej yam no mas yus ua tas li, yus nco ntsoov tas li na. Ces kuv tsis nij tab sis mas kuv zoo siab hais tias kuv muaj nws, nws nyob ntawm rau kuv txhua lub sij hawm, wb txawm ua dab tsi txawm ua loj me los wb ob leeg wb txaus siab ua, es kuv zoo siab thiab ua tsaug rau koj txiv tias hnub no koj tseem muab tus qaib npaj thiab, txawm tias yog cov phooj ywg npaj xwb los kuv zoo siab txaus siab hais tias peb cov txiv tsev lawv muaj lub siab zoo zoo lawv thiaj li npaj tau rau peb cov niam tsev, txawm tias ib xyoos ib zaug xwb los peb zoo siab tshaj yom, peb zoo siab tshaj, peb ua sawv daws cov txiv sawv daws tsaug yom. Es ua tsaug rau nej cov niam tsev thiab cov txiv tsev sawv daws, nej pom hais tias nej cov niam khwv khwv npaum li cas li, nej ib xyoos nej txawm ua tau li no ib zaug los peb cov niam kuv xav tias tej zaum lawv yuav xav li kuv, sawv daws zoo siab tshaj plaws es ua nej cov txiv sawv daws tsaug no mas. Hais ntev qhuav qab na. Hais ntev qhuav qab. Hais ntev qhuav qab. Tau luag tau ua tij los luag yeej hev ne. Niam hlob number ib, niam hlob me ntej. Lawv ua early Mother's Day na, tsis muaj leej twg li os, peb cov no xwb os, ib xyoos ua ib zaug ces thaij cia ua lav tham. Ces kuv nyob ntawm no, niam nyab nyob no. Peb nyiam cov niam pog zoo li no. Peb nyiam cov niam pog nrog peb li no na. Peb mas peb nyiam cov niam pog nyab txog twg niam txog twg, nyab ib lub niam ob lub. Dag xwb, peb tus niam no mas siab zoo li, peb tso tsis tau nws tseg li. Peb txiv tsis nyob los peb tsis kam tso nws mus li, hnub twg nws pheej yuav tus txiv tshiab los peb tseem caum nws qab thiab no. Peb tseem caum nws qab thiab no tus no. Tsis muaj, muaj kawg no tsis muaj. Muaj kawg tsis paub tias koj tsis pais xwb. Kuv tus tsis tau yug los lwm tiam. Nws txhob khaus mas nej tsum paub tias niam tais haus tsis tau. Tau haus, me los tau haus. Tseem yog. Es tseem yog li ko kuv thiaj li hais tias hu ib yam mas hu Maiv Kub na. Nws yog nej muam los xwb na. Nws yog nej muam na. Muab tus txiv hu yawm txiv, muab tus ntxhais hu. Li no xwb na, peb yuav mus noj qab ces thaij li no xwb na, sib ntsib dua lwm daim kab xev.